کن پھڑ دھیان نال۔ آ چول زمانے دی اے، سچ زمانے دی اے۔ اوہ میرے پنڈ چ توں چوریاں کریں، اوہ ایہہ تاں مینوں برداشت ای نہیں۔ ہیں؟ آ چولا جیہا۔ چوہدری صاحب، بس کر دیو، ماڑا بندہ اے۔ کاہدا ماڑا؟ ماری جاندے۔ اوئے چدھرانیے، کاہدا ماڑا بندہ؟ اوئے چوری، تینوں پتا نہیں میرا ناں رکھا بھٹی اے۔ ایہہ میرے پنڈ چ کرے چوریاں، ایہہ مینوں برداشت ہونا والا؟ کن پھڑ، کن پھڑ۔ چول زمان، کن پھڑ، جاؤ۔ چوہدری صاحب، بس کر دیو، کیوں وچارے نوں ماری جاندے؟ ماڑا بندہ اے، بس کر دیو، جاندی کرو۔ ایہہ میں کہیا چدھرانیے، ایہہ تینوں بڑا ترس آؤن ڈیا، تے تیرا پھپھی دا منڈا؟ چوہدری صاحب، پھپھی دا پتر تے نہیں، فیر وی انسان تے ہے نا۔ میں کہیا چدھرانی، اوئے بھاویں اوہ انسان اے، لیکن کم وی تے انساناں دا کرے نا۔ ایہہ چوریاں کدھے لکھیا کہ چوریاں کرنیاں نیں انسان نے؟ ایویں کاکا کیوں چوریاں کرنا ایں؟ کما لے، ہاں، کیوں چوریاں کرنا ایں؟ مار کھادی جانا ایں۔ اوہ باجی، چوریاں نہ کراں تے کی کراں؟ سیلاب ایہہ سارا کجھ میرا لڑھ گیا۔ کوئی مینوں کم دھندا لبھے تے مڑ میں چوریاں چھڈاں۔ کم دھندا تاں مینوں لبھدا کوئی نہیں پیا۔ کم کتے کر لے، نوکری کر لے، کوئی دیہاڑی دپا کر لے۔ اوہ چدھرانی، دیہاڑیاں کی کراں؟ اڈے تے 11، 11، 12، 12 وجے تائیں کھلوتا رہنا، کوئی مینوں دیہاڑی دیندا ای کوئی نہیں، لے ای نہیں جاندا کوئی۔ لے، ایہدا مطلب ایہہ ہویا کہ تینوں کم نہیں لبھدا۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ میں کہیا چدھرانی۔ ہاں جی۔ ایہنوں اپنے کول نہ رکھ لئیے؟ ہاں جی، ایہنوں اپنے کول رکھ لینے آں۔ اوہ رکھ تے لئیے، پر مینوں ایہہ دس کہ ایدھوں وی چوری کر کے ایہہ وگ گیا تے مڑ اسیں کیہنوں پھڑنا جا؟ اوہ نہیں، نہیں، نہیں کرے گا۔ چوہدری صاحب، کم تے رکھ لو، چوری میں چھڈ دیساں۔ پکی گل اے؟ پکی گل اے۔ وے نہیں۔ کم تے تسیں بس مینوں رکھ لو۔ لے بھئی چدھرانی، بھئی ساڈے کول اک منشی دی سیٹ خالی اے۔ اچھا بھئی کاکا، گل ایہہ بھئی ناں کی تیرا؟ میرا ناں رنگیلا۔ اچھا، لے بھئی پتر رنگیلے، گل ایویں اے۔ ہاں جی۔ کہ ساڈے کول منشی دی سیٹ آ ای خالی۔ منشی دی؟ لیکن پتر، گل ایہہ آ ای کہ اوتھے کرنا کم ایمانداری دے نال۔ ایمانداری نال گل کردا ہویا تاں گل ای کائی نہیں۔ لکھ پڑھ لینا نا؟ ہاں جی، ہاں جی، لکھ پڑھ لینا۔ بس میرا پتر، ایہہ لکھنا کہ جنا سامان آیا اوہ لکھ لینا، جنا گیا اوہنوں وی لکھ لینا۔ ٹھیک ہو۔ بس کم ایمانداری نال کرنا اے، تنخواہ وی ملے گی، روٹی کپڑا وی ملے گا تے رہن نوں جگہ وی ملے گی۔ گل ای کائی نہیں، مینوں چاہیدا ای اوہ کجھ جیہڑا مینوں مل گیا۔ بس فیر ٹھیک اے میرا پتر، ایہدے چ شرط صرف ایہو ای اے کہ کم ایمانداری دے نال پورا کرنا اے۔ ایمانداری نال کرساں تے نالے ذہن لا کے کرساں۔ جا میرا پتر، انج کر، جا کے نہا دھو کے آ تے پچھے میرے کپڑے پئے نیں، جا کے نویں کپڑے پا کے آ، جا۔ ٹھیک، گڈ، گڈ۔ چل جا، وگ۔ لے بھئی چدھرانی۔ ہاں جی۔ آ تیرے کہن تے میں رکھ تے لیا ای اوہنوں۔ ہاں جی۔ ہیں؟ پر جے ایس نے کوئی چبل ماری نا، تے میں تینوں نہیں چھڈنا۔ نہیں مارے گا جی، اوہنوں اینی مار پے گئی، کچھ نہیں ہوندا۔ کی اوہنے اپنے کولوں لے جانا؟ ماڑا بندہ اے، چلو کم دھندا کر لئے گا۔ بس چدھرانی جی، اسیں تہاڈا آکھا وی نہیں نا موڑ سکدے جناب۔ تسیں جو کہندے او اسیں اوہ ای کراں گے۔ رک جا! رک جا! میرا شاپر! اوئے! اوئے ہوئے، تیرا خانہ خراب ہو گیا، چٹکی توں مینوں تھکا ماریا۔ کنیاں آوازاں ماردی فیر، رک جا، رک جا۔ پھڑ کے رکھ۔ اج اک اتھے ای چڑھ دوے سہی۔ ایدھر کر، ایدھر کر۔ پھڑ لو، پھڑ لو۔ چل۔ کی میں کہہ رہی آں، جنہاں نے ککڑ چوری کیتا نا، پچھے نہیں ہیگا۔ آ جا، لک جلد سائیڈ تے۔ صحیح کہہ رہی آ۔ آ پھڑی گئی۔ صحیح آوے نا۔ میں ایہدا کنا چوچا سانبھیا سی۔ آئی، ککڑ دے بچے کڈھا لئے سیگے میں۔ کتھے میرا ککڑ؟ گل سن لے، ایس تیرے بندے ساڈا ککڑ چلایا، 50,000 دی بازی ہردا پیا۔ مینوں تاں پتا ای کوئی نہیں اے کہ ایہہ کم کردا اے۔ میں تاں خود ایہنوں روکنی کہ باز آ جا۔ اچھا، نال لے کے بھجی توں آنی تے مینوں تاں پتا ای کوئی نہیں اے۔ ٹھیک اے نا؟ اسیں کرنے آں، چو رکھے کول لے چلنے آں۔ اوہ ای لتر مار تینوں سمجھاسی۔ ایہہ گل تسیں بالکل صحیح کیتی اے۔ رکھا بھٹی نا بڑا انصاف پسند بندہ اے۔ آ ویکھو، میں تہاڈی منت کرنا، اوہدے کول مینوں نہ لے جاؤ۔ اوہ تاں اک واری میں آنڈا چایا، اوس مینوں اوہ لتر ماریا جس حساب ہو گیا، مڑ اوہ تھڑک گیا، مڑ اک توں شروع ہو جاندا اے۔ ایہہ کم کرن توں پہلے سوچنا سی کہ اوہ لتر مار کے گنتی بھل جاندا اے۔ رکھے دا تاں ناں سن کے لوکی بال لکا لیندی اے، ایہہ تاں اوہدا ڈر اے۔ کیونکہ کچھیاں چا لیندا۔ بکواس کرنا، اصل تے توں نہیں سدھریں گا۔ ککی صاحب، چوہدری رکھے صاحب کول نہ لے کے جانا، تاں مار مار کے ایہنوں فنا کر دے گا میرے بندے نوں۔ منت آلی گل اے، میں تہاڈے اگے ہتھ جوڑدی آں، اک واری ایہنوں معاف کر دیو، دوبارہ نہیں کرے گا۔ ہتھ نہ جوڑ، گھرے جا کے پیسے جوڑ، ایہنوں جدوں پینیاں تے پٹیاں کراویں پئی۔ اوہ پیسے توں لے لے تے میرا چوکا چھوڑ۔ تے چٹکی توں ککڑ ای دے دے، ککڑ کتھے اے؟ ککڑ تاں کھا پی کے میں جا میں کر کے۔ ہاں۔ تے فیر لتر کھا، چل، رکھے کول۔ ہاں، صحیح گل اے۔ اگے لگ۔ ہاں بھئی منشی۔ ہاں جی چوہدری صاحب۔ آ پتر رنگیلے، آ دس مینوں، حساب کتاب کی ہیگا؟ حساب کتاب ہی تینوں دسنا، جیہڑا 10 لکھ مینوں تسی کہیا بئی بینک چ جمع کرا آ۔ ہاں۔ او 10 لکھ میں بینک چ جمع کرا آیا۔ ایہہ تے پتر بڑی چنگی گل، توں کرا آیا بینک چ جمع۔ ہن مینوں ایہہ دس کہ آ تصویراں ویکھ کے تے حساب لا کے دس مینوں کہ ایہدے نال برابر ہوندا اے؟ بالکل جی، برابر ہوندا اے۔ دس۔ اچھا، 81 بوری اے اپنی مونجی دی۔ ہلا۔ 81 بوری مونجی دی میں رکھ آیا تے لکھی انہاں 80 بوری اے، ہک بوری انہاں کاٹ کٹ لئی۔ ہک بوری کاٹ کٹ لئی؟ پوری بوری انہاں کاٹ کٹ لئی۔ بھائی، ایہہ کس قسم دا آڑھتی اے یار سلطان؟ ایہدے نال میں آپ گل کرساں یار، ہک بوری دی کاٹ کیوں کٹی ہوئی؟ ہاں جی، ہاں جی، ہک بوری تاں بہت زیادہ اے نا کاٹ، 1 کلو کاٹ کٹدے نیں بوری دے مگر۔ ہاں، ایہی تاں میں کہہ رہیا۔ تے بوری 2.5 من دی، بوری پوری اوہنے کاٹ کٹ رکھی۔ نہیں، ایہہ زیادتی یار، او میں گل کرساں فیر ایہدے نال۔ ہاں جی، گل باقی آپے کر لویا۔ ہلا۔ تے 40 بوری جیہڑی میں پہلے لے کے گیا۔ ہلا۔ او 40 بوری وی اوتھے لکھی کھڑی اے۔ ٹھیک اے۔ اوندے وچ وی آہندا میں ہک بوری میں پوری کاٹ کٹنی۔ ہلا، ایہدا میں حساب برابر، ہک بوری مڑ کاٹ کٹنی۔ ہاں جی۔ ایہہ یار، انہاں آڑھتیاں نوں ہو کی گیا؟ میں تے کہنا انہاں نوں سامان اگوں اسی دینا ای نہیں۔ بالکل توں صحیح آہندے، جنی واری میں گیڑا لے کے جانا، اونی واری وی ہک بوری گیڑے چوں کاٹ لیندے۔ چل کوئی گل نہیں، میں اوہدے نال آپ گل کردا۔ ہاں جی۔ کوئی گل۔ السلام علیکم چوہدری صاحب۔ وعلیکم السلام جناب، کوکی بھائی کی حال اے؟ ٹھیک ٹھاک جی، اللہ۔ او خیری آئے او؟ خیری آئے۔ اچھا۔ آ بندہ چوری کیتی سو، میرا ککڑ چوری کیتا سو۔ اس خبیث نے چوری کیتا؟ ہاں جی۔ ایہہ بھائی ہو کی رہیا پنڈ دے وچ، مینوں تے ایہہ سمجھ نہیں آ رہی۔ کدے کائی شے چکی جاندی، کدے کائی شے چکی جاندی اے۔ موقع تے پکڑی جا تے لبھا نہیں، بھج گیا۔ ہلا۔ تے مڑ غائب ہو گیا۔ مڑ اسی صبر کیتا اے۔ ہاں۔ تے دوئے دینہہ ویکھیا تے مڑ کسے ہور دی چوری کیتی جاندا۔ ہاں۔ سانوں گلی چ ملیا، اسی مگر بھجیا۔ ہاں۔ آ ایہدی بی بی کھلوتی ہن منتاں کردی پئی۔ کیوں اوئے چول زمانے دیا، آ چوری کیتی اوئے؟ ہن ویکھ کیڈا میسنا بندہ پیا، دسدا نہیں اے۔ ہاں بی بی چپ کر، میں گل کر رہیا نا۔ ہاں بئی، چوری کیتی توں؟ کیتی۔ ایہہ توں چنگی تے سمانی، اینوں سمجھاندی کیوں نہیں؟ چوہدری صاحب، میں بڑی دفعہ اینوں سمجھا چکی آں، اک اینوں میری سمجھ نہیں آندی۔ معافی دے دیو سانوں، اگانہہ توں نہیں کرے گا۔ ایہہ تہاڈے غریباں لوکاں دی ایہو گل ہوندی کہ بعد چ تسی سارا کم کرن توں بعد معافی منگ لیندے او۔ اگوں سانوں ترس آ جاندا تہاڈے تے۔ مینوں لگدا تسی ترس کونی کرنا، میں ترس کر جانا، لیکن تسی 100 لتر ماردے نیں۔ میں کہنا میں ایہدی لمب کڈھ دیساں ہن۔ ہاں۔ ہاں۔ جتنیاں چوریاں ہوئیاں، ساریاں ایہدے تے پاؤ۔ ہاں، میں وی کہواں، آ پچھے بشیرے دی چوری ہوئی اے نا؟ ہاں جی۔ آ پا دیو ایہدے تے۔ بشیرے دی چوری وی پا دتی۔ پا دے۔ چوہدری صاحب، ایڈا وڈا ظلم نہ کرو۔ چپ کر تے کھڑا۔ میں کہنا، میں اینوں اوتھے پہنچانا جتھوں کدی واپس نہ آوے۔ آ پچھے نورے دی چوری ہوئی اے نا، مجھ کھل گئی اوہدی؟ ہاں جی، ہاں جی، مجھ کھلی اے۔ مجھ وی پاؤ ایہدے تے۔ مجھ وی ایہدے تے پا دتی۔ ہاں، پاؤ، چول زمانے دی، کھچ نہ کھچ دی ہووے تے۔ او ٹریکٹر چوری ہو گئے نا چوہدری اعظم دا؟ ہاں، ہاں۔ او وی چوری پاؤ ایہدے تے۔ او وی ایندے تے پا دینے آں۔ پاؤ ایہدے تے۔ او اپنا دوست نہیں افضل بھائی بھٹی؟ ہاں جی، ہاں جی۔ ہاں جی، اوہدی گڈی چوری ہو گئی۔ گڈی چوری؟ ہاں، او وی پاؤ ایہدے تے۔ او وی ایندے تے پا دینے آں۔ پاؤ ایہدے تے۔ او اپنی سنگر نہیں، سنگر موتیے والی؟ ہاں جی۔ او موتیے والی دے گھروں اوہدا پرس چایا گیا۔ او ٹھیک اے، ایہہ وی پا دینا۔ او وی پاؤ ایہدے تے۔ توں انیاں چوریاں ساریاں کیتیاں نیں؟ کی ہویا؟ فون آ گیا، چودھرانی مینوں لگدا۔ ہاں، سن، سن کی کہندے۔ ہیلو۔ فون آ گیا، کرو۔ ہاں؟ چوہدری صاحب، آ گل کریں۔ ہلا، ہلا۔ ہیلو، ہاں جی، چودھرانی صاحب۔ ہیں؟ اوئے تے مڑ بڑی وڈی خوشی دی گل اے جناب۔ کی ہویا جی؟ اوئے اللہ نے رحمت کر دتی، میں کہنا کہ۔ کی ہویا؟ ٹھیک، میں آؤنا جی، ہنے آؤنا۔ کی ہویا؟ ماشاءاللہ جی، اللہ نے پتر دتا، بچہ ہویا اپنے ہاں۔ چوہدری صاحب۔ ہاں۔ او وی میرے تے پا دیو۔ او وی۔ نو، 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 نو۔ مزید اچھی تے فنی ویڈیوز دیکھن واسطے تہاڈے اپنے چینل بھٹی دا ڈیرا نوں لائک، فالو، شیئر تے سبسکرائب ضرور کر لؤ تاکہ ساڈیاں آن والیاں اچھی تے فنی ویڈیوز تہاڈے تک پہنچ سکن۔ شکریہ۔